Li novia vikêre do viladje vint d'ièsse prév'nu pa on gamin qui l' vîye Fanî a r'ployî bagadje, sins brût, come ça, tot doûcètemint. I faureut bin qui tot-à l'eûre i lî vaye dîre on d'mèy tchaplèt. Mins enfin, èt ousse qu'èle dimeûre ? Il èst novia. Va-t-i trover ? Va-t-i nin s' piède dins lès rouwales èt dins lès pîsintes d'Odoumont ? Po l' mwinrner, faureûve on corâl. Mins come todi, i n'è trouve pont. I d'mande li vôye à one maraye què lî dit : « C'èst oute do toûrnant, s'i gn-a on mwârt, l'uch èst à craye, èt lès volèts sont clôs pa-d'vant. » Passé l' toûrnant, gn-a quate maujones. Dèl prumêre sôrtit on gros tchèt. L'uch èst à craye, èt l' vikêre sone, pinsant bin qu'il èst arivé. Mins i s'a brouyî, l' pôve ome, èt mousse èmon l' vî Djo qui skète tot seû dès gotes, vèrdome !